Azürübo, nüsa alala kilim ayap suatsü, kido isa yo lesson ju lesson 35 labah, tüsho thimük ju, adükheakkhi namfimihnu nunu de alabah. Bible text ju Luke 15:3 nü 6 khiungde alabah, tüsho akuk beching isa yo thimük ching müide isanü rukhühnü mulong yukheanü. Atungpuh ju I nyakpuh a, I yihnüpü kimke thürü lah, Mungshi khün 23:1. Azürübo, isanü isa yo ahobe lesson ching abuchih isanü ngüdo, Jisunü küde thsü api alomi ching lachoki, mihtsürübo khümkhit kheah tüsho, küde thsü mihtsürübo kilim thsangyuthsangrü de alakheah isanü ahobe lesson bo ching isanü ngüdo. Isanü isa yo lesson ching ki nyan ki khülang ki ju, adükheakkhi namfimihnu nunu. Ha ju tümale tüsho, kim khülang ching Jisu thsangyuthsangrü de atsü ju ki kheaka, Jisu junyanrübonü kheaka lümdo, arü ki nü arü puro ching arünü ki ide arünü question akhi khülang arünü arüdo. Tüm ju, jurübo ju tümale tüsho. Arünü lümdo, tingying kiulongthsü ching abah do, tingying kiulongthsü ching abah ha, sherü ha lang atobe labah ki do, tüsho sherü ha lang atungtobe labah ki do, hade arünü lümdo tüsho. Tüsho ju tüsho ki arünü lümdo, kings and queen do, kiulongthsürübo do, ato binkiu ching arü lang alabah shudu. Tüshe, amükung ching thsangyuthsangrü do, pastorbo nangde harübo alang, tingying kiulongthsü ching arü lang atobe labah shudu. De arünü shi lüm. Tüsho isa küshe khürünü lümdo, yunga lacho leadersbo do, leadersbo harübo, isa leaderbo arübo alang atobe labah, hade arünü alüm kheahcho. Ju tüsho ki arünü Jisu ki kheahdo tüsho do. Jisu ki kheaka arünü dodo. Tingying kiulongthsü ching abah ha, shepü lang atobe ki do, shepü lang atobe a, who is the greatest de do, arünü kheaka Jisu ki de kheahcho. Ju tüsho ki Jisunü arü kilim ya, ankip ching butung kheaka bene kheaka, Jisunü arü kilim thiyuken khülang kheanü kheahcho de. Ju thiyuken ju tümale tüsho, azürübo atsü nü nyangde. Kim khülang ching namfimihnu nyakrü khülang lakheah tüsho de, shepherd do, sheepbo kheahcho do, ju tüsho khülang lakheahcho. Ju tüsho ki kheaka, apinü api yo sheepbo do, api yo namfimihnu harübo ju, kide apinü muzhode alakheah, tüsho, api yo namfimihnu tüsho, 100 lakheah tüsho, 100 de. Tüsho, arü kün apinü, api yo namfimihnubo ju atsünü nyakbah dunglim dang apinü bedarübah le ayam ching, ayi ching, ayap ching ki ju api yo sheep do, api yo namfimi do ju apinü khebah le count thsübah dunglim dang apinü 100 lakheahbah do, thale 100 alala ju dükda do, thsüle count thsüde alalang atsünü yapshih do, kim khülang ching abuchih kheaka, apinü api yo sheepbo ju alala yimkhiba dunglim dang bebah arü ju ki count thsüchoki ju, api yo namfimihnu ha ju 99 lang labah lakheah tüsho. Ju tüsho ki khülang dükheak abah do wa do, tiki tsünü kheaka namfimihnu nyakbah wa ju, tsüde apinü amülung tuksü do tüsho de. Amülung tuksü kinü kheaka, aya, iyo ha ju namfimihnu khülang a külim labah do ki dude do, api junü mülung tuksü ki junü kheaka, apinü yimde atsü kheahcho, yimde atsü ju ki api yo namfimihnu ha ju, khülang dükheak a lakheah ju, yimdo tüsho. Angü ju ki apinü kide asübah dunglim dang, namfimihnu ha ju do, sheep ju apinü atungpuh kheakde do, shuhbah le, nüsanü kinü wo shuhcho do, juruk tsü ade shuhbah le nü, apinü kide asüde hambah bebah le arü kheak do. Ju arübah dunglim api yo thiyuken pinye miang do jibah dunglim be, do tsüde asüde. Iyo namfimihnu khülang, dükheak abah ki tsü, tsüde inü ngüdo jumonü arang isa alala rukhüh I lung asüang yo, apinü hade athakheah tüsho. Jumonü, nüsanü she, do azürübo, nüsanü she, nüsa thiyam ching aba kinü wo lakhi wa tsü dükheak abah tüsho, nüsanü she yimcho, mülung tuksüchoh wa do. Jumonü azürübo, ha thiyuken hode Jisunü, api yo junyanrübo kilim dang tümü thani kheah le tüsho, Thrünpuh, do, Jisu thsungkheak, yunga ki Thrünpuh thsungkheak abuchih, alala ju, do, alo, alarü, ato, ashangrü, do, amürakrü, amükinrü, hade yung, do, brown larü, do, black, yellow, hade müla tüshe, Thrünpuhnü alala muzhochoh, alarü, tüsho, yochirü, hade mükheah apinü, cho khürü mihtsürü amütsü le arü, Thrünpuhnü mükheah nge, hade yung tüshe, apinü alala kheah nge cho tüsho, apinü alala muzhochoh, de apinü, ju ankip ching butung kheanü, api yo junyanrü kilim dang, ha thiyuken a kheanü ho kheah tüsho. Jumonü azürübo, isanü she ha thiyuken ching lüm ankip cho le tüsho, isanü mülümnü de, kümkishe Thrünpuhnü, sherü ato achang lanü arübo lang muzhochoh, do, arübo lang muzhochoh de mülümnü. Tüsho, apinü mihtsürü amütsü le arü mükheah nge de yung tüsho. Thrünpuhnü equally isa kilim dang muzho dungla tüde azürübo. Jumonü, isanü she Thrünpuhnü isa kilim muzho kheak cho, küde thsü isanü she Thrünpuh kilim dang muzhobah le tüsho. Isanü, api kilim dang, tangküm dang müde, miwani de thiyam ching, Bible bo khide, isanü shoki atsübanü, isanü she api muzhochoh, cho api kilim dang, isanü shoki de azürübo. Cho Thrünpuh yo tingying kiulongthsü ching aba, alala ju isa important la. Do, apinü alarü ashangrü judgment thsüchoh isanü. De, jumonü nüsa bo ching mihtsürü atsü cho, Thrünpuh kiulongthsü ching aba, apinü küde cho